Ani entire team no. Kha president tongnai, vice president tongnai, secretaries tongnai, cashier tongnai, they all members. Ani 41 Ompi Nagar assembly go phaiwi. Chini takhuk bukhuk songno tini bai khe prai 11 days, mane 11 din wng thangkha. Boroni nok huk ang tubui naikha. Tini jora ang phai tongo. Starting ni simi tini jora ang o area o visit khai tongo. Salsa phano bad kwrwi khe, only salsa no ang bad khaio. Ani pura entire area o ang cover khai tongo. Hwnkhe tini bo thik norok omo hai chuba phainai hina ano SSF saka phai manja phaimani chao. Ang kwbangma Doctors Association bai kok sai tongo, chini Engineers Association tongo, UTF, kwbangma NGOs bai kok sai tongo. Ang sai chwng oro area ko chubai manglak kha. Norok bo phai chuba phaidi, chini takhuk bukhuk song nok lomjak. Karon maddi house rok to totally collapse wngjak, pura bai kwrwi thangjak. Boroni loge documents tongo, boroni posu pakhi tongo, tei boroni ri, ka, chung. Sorkari babe je khaimani miya chini block level o ang meeting ring rw chini BDO sahib no. Ani ringma bai no miya phro meeting kha. Joto line department ni borok tongo, panchayat secretaries tongo, GRS tongo, joto no team twiwi kaisa miya chwng kaisa urgent kaisa meeting chwng ring kha. Miya ni simi tini jora start khailai kha. Tabuk jora survey team kaisa swnamwi survey team ni bodol bo nuk khana yang di chini secretary sabo phai tongo. Omo hai khe education ni, agriculture ni kwbangma department ni borok no ekta survey team swnamwi panchayat wise borok no tabuk rohojak tongo. Borok survey khainai, norok tong di, norok ni jokhon survey team phainai, jara nok baijaknai rok, nirok loge ma tongnai, nirok ni tamo tamo luksan wngkha, tamo tamo khoi khoti wngkha, nirok totally borok no brief ma khainai, ma sa khlainai borok no. Oro pura point to point oro jaga swijak tongo. Norok nok bwswk tongma tamo tongma wngkha, nirok ni mal mata tamo thangkha. Wok de nosto wngkha, na lama de hamya wngkha, nini gana gini je nosto wngmani joto oro jaga kolam tongo.